Iya, me kambura kutja mu ri nawa. Iya, tu ri nawa, tu ri nawa tjinene. Iya, mutu mbe ya ko point yokutja omuhoko wandje mau hepa okutjiwa pona pu tu ṱira. Mena rokutja mba haama e ripura, e ripura kutja hapo tji mba mwina, ovandu vengapi mbu mave yenda ave lose ozo life zawo nozo destiny zawo? Tji mba hingire, ovandu vengapi mbu mave yamwa? Iya, mena rokutja oviṋa mutu momuhoko wetu mbwi tu kara noviṋa, ai karira kutja oviṋa mbyo tjiva katu mwine, atu hingire, atu tjiti vi, atu tjiti vi. But tji me rikota okautuyo nga, me tota ombindu komutima. Me hee mena rokutja otjiṋa otjitenga tenga mama omunene ngwa yaruka, wa ri mondorongo ndja twa mene yomurumendu we, ngu ri Karive Vie, Justus Muraranganda Veii. Iya, ngwe mu twa mene mondorongo na tjiva yovanatje ve noho, mba ve kara poo mba ri mondorongo, nu nga mba mbu ve ri mondorongo, tjiva va po noho mbe nomuinyo, varwe va ṱa. Mba haama e ripura kutja hapo, ami tji mba mwina, me yama otjikwaye? The damage has been done already. Omuhoko wa tukutuka, omuhoko wa pizuka. Iya, ami tji mba mwina, mbi notjiṋa me yama. Tji mba hingire, at least nanda oviṋa vivari poo vitatu matu yenene okurestore. Iya, mamu ndji isire ku imbo vanene vandje, but it has come to this point, mutu ami mbi yete ouatjiri kouye, kutja mwe ya Veii, ve ndjapukiro, kutja mwa kaenda ovikwaye, nu oviṋa mbya tjita kutja ozonditona ozengi za po, ku ndino ndi aze ha kara nomuhunga momiinyo vyawo, kutja omoskole, poo viungura, poo pi apehe, tjiva ndino mbu ve ri pehi, mbe hi na omuhunga, kave ya kupwa, kave ya kupwa, oviṋa avihe mbi. Mba haama e ripura oviṋa avihe mbi kutja hapo okumwina maku yama hi? It's high time nderi kutja mba kaenda, oviṋa mbya kaenda, ozonyoneno nḓa hita monganda. Man, tu yete oviṋa mbi kouatjiri, and ouatjiri, man, the truth will set us free. There's no time kutja ku na noho matu tara, eṱe matu i kombura 50. Iya, tu novanene vetu noho mbe ri mave i kozombura nḓena, okuyenda ko 70, ko 60, ko 80, nu nga mba ve ri monḓorera. Ami tji mba mwina nai, me mwina nganda ovanatje vandje ave hiti mondomo ndjo, ovanatje vawo ave kahita mondomo ndjo rukwao noho. Ovanatje vomundu auhe ngu ri mbo ngu ma puratene, ave hiti mu indjo the same trap. It's high time kutja mutu we need to bring it to a stop. Katjiṋa kutja I'm proud of it, doing it now, but ami hi na omuano warwe, mena rokutja ovandu vetu mave koka. Ovanatje vetu ve ri mouzeu, and we are quiet. Nokutja ongwaye tji twa mwina, poo tji twa mwina? Tu na imbo ovanene vetu mbaa tu isana kutja o Big 12. Ova mwina, sorry, mamu ndji isire. Iya, ova mwina, kutja otjiṋa tji, and as if kutja ove nohange. But owo tji va za po, hapo eṱe, imbo ovanatje tjike, ovanatje vetu tjike? Iya, tjiva vetu nai twa karira ozo grandparents ku indjo second generation. Kutja ku na tu kaenda mu indjo ndomo ndjo, ndji hi na omuhunga kutja mai tu twara pi. Iya, tji mba tja nai mutu, it's high time, omundu auhe ngu ma tjiwa kutja wa kwatwa i mama munene Matendeka, ku uta okuteya o altar ya Muraranganda. O altar ndja sanisa onganda yetu aihe i sane ngokuyasana. Iya, o altar aihe i ya nozo consequences. Ove tji mo ungurisa onḓorera, you will get the consequences of it. Mena rokutja o altar aihe i hepa okufitwa nombinḓu, ombinḓu ondi tji mo zepa omundu. Kaakusarautisa omundu eye erike kako, oyo i sokunwa ombinḓu. Omahi yarwe ya Africa, tji wa i kozombanda ngwina, anu ko Nigeria, ozo altar mbo ze tupuka mena rokutja ovandu, nandae tji wa i ponganga uriri, mbi na ovandu ve zepa tjimanga tap tap, a kokere mbo. But inḓo ozonganga za Namibia, tji mo tara ovingundi. Opo oviṋa mbi ri mo, okusarautisa ovandu, okutwara ovandu kovikariha, okukutwara kutja va hare imbo muhunga, ovimariva vya patwa, tjorive tja tjita vi, tjorive tja tjita vi. It has to come to an end. Eṱe tu no legacy that matu sokutunga. We've got our children mbe tu hepa. Yet ovandu ovengi va po va paturwa mozondorongo, okuhina okutjiwa kutja pe kaenda ovikwaye. Matu tjiwa kutja mama munene wa ri novanatje 12, hamboumwe mbu matu tjiwa kutja ova munene kariyovye, hamboumwe matu tjiwa kutja ovavarumendu varwe pekepeke. Tate wa ri mu itjo otjirarakana tjokuhomona kutja a ha kapambana ku na ihe, a yekwa indjo lineage ya ihe, ouruvi au tanaurwa, okutja nanda e hara okukatara ku ihe, kandu tate munene tji ma ṱu. And it was the works of grandfather Vei. Ovandu varwe mu ve ri, mbe nomuinyo ngamba, that deny their paternal parents. And tjiwa nawa kutja omundu auhe ma conceive, poo u kare mezumo, you need two people. Ombeva, ei ndi mari ya okuhakana ku na ombeva i foroma omuatje. And ombeva ndja foroma omuatje ngo, it's the most important thing spiritually. Ove ndeeri tja u pataṋa iho, poo u pataṋa omunene woye, mokumuna kutja iho kanguri katjikwatjike, iho katjikwatjike, omundu ngu ri moumba. Tate wa tuurungira moviṋa ovingi pekepeke. Wa kondja oviṋa mbi a kondja mo life ye, nothing was moving, mena rokutja oviṋa vye avihe handje vya patwa. Wa sacrificewa, wa ungura oviṋa kutja meni ma ungura oviṋa, ma kondjisa okukotora oviwaṋa, but handje koṋa ka ungurire, a ungura omundu o verkeerd. Tate, he did not even acknowledge his own paternal siblings, kandu tji ma ṱu. Otjiṋa tji hihamisa. Eṱe twa yekwa o lineage yetu tjovanatje, nanda ami tji me katja hapo tate munene poo who was grandpa's parents, me katja tjike? Hi na katja o Vei, nu me hee mena rokutja o Vei kanguri ihe ya tate. Okutja I will be lying to myself. Okutja the same applies to those who are denying your paternal parent. Ove o lineage, your lineage is based on lies. O lineage yoye ya tungwa based on lies, nu ovizeze kavi karere. I will put this video on kutja omundu auhe me rizuvire ka video all over the world. Tu tjiwe mbi kaenda monganda moya Vei, moya Tjikuzu, moya Tjiroze, mOvinyuru. I am tired okuhupa o life ndu twa hupa nda. I'm tired, ovandu ovengi va po ngamba ve sekela, ovengi va po va vera, kave ri kutja va vera omingetjise. And oviṋa avihe mbyo, it will only be, mo yenene okukutura upon your confession. Tji mo confessa ku Muhona, and if you come to that senses oku acknowledge ouatjiri kutja hapo nangwari omunene wandje wa ri katjikwatjike, katjikwatjike. I am not disrespecting you, but it has come to a time pu me munu kutja oviṋa mbi mavi hepa to be dealt with. Eṱe tji twa kara moviṋa mbi, what happened? Matu novaramwe tuve, tjiva ve ri mOtjomuise mo, tjiva ve ri pi, what is going on? There's nothing. Ovandu mba twa kovikariha, ve novikariha. Tjiva matu zuu kutja va karihita mozo drugs, ozo cocaine, ovikwaye, ovikwaye avihe mbi. And should I, ami me haama mbi ri mo UK, should I be proud yokutja omuramwe wandje poo omuangu wandje poo erumbi randje u ri mo Katutura mo, wa ndoronga, wa sarauta, wa tjita vi? No. Ngunda matu tjiwa kutja what is the cause. Matu tjiwa kutja what is the cause. But ovanene vetu, eṋe mwa mwina, mwa hirimana, mwa za ko, as if you don't even know what is the cause. It's high time, and then you start confessing. Yakura ouatjiri kutja mwa kaenda ovikwaye, yakura ouatjiri kutja tjikuume a ungura ovikwaye. Eṋe tji mwa confessa oviṋa avihe mbi, ovanatje veṋu mave kuturwa. So otjiṋa tji ri po mena rokutja there's no other shortcut. We can all pray for 100 and 120 years, ngunda matu kara mondomondjo the same. It's high time that we draw a line. Ami mbi hihamwa omutima kutja Grandma's life was cut short. Tji ndji hihamisa omutima. I didn't get to spend that enough time with her. Her life was cut short on earth just because of spiritual criminals that we are having. And yet I should be happy. Man, I don't know. Nanda kutja me sokukara nohange, indji ohange onge ohange ndji me sokukara na yo. Otji ovandu, ovanatje avehe, omba, they are all over the place, nowhere to be found. If we don't stand up and fight, and ovandu mbe ri po mbe nomuinyo, ovanatje va mama Matendeka, I'm appealing to each and every one of you. It's high time you guys start fighting and fight for your children. It's high time. Mwa mwina, mwe rimwinisa, mwa kahita motupoko, mwa tjita vi, tjiva vane ku eṋe mu suffera. You are suffering. We know that you are suffering. And it's obviously in the Bible kutja ozondjo zovanene vetu maze yaruka kombanda yozondekurona. It's in the Bible. And I mean, I guess maybe all of you by now you are Christians, kutja mamu tjiwa kutja, oh, what's going on. And na kutja otja tjike. Man, matu tjiwa kutja oviṋa mbyo tate poo tjikuume tja ṱa, oviṋa mbyo vya yarukira kombanda ya Kresa mbyo. Kresa a kambura otjikorone tji, a kondjo notjikorone tji, a kondjo pona ma kondjo pata, omuhumandu wa Muhona, Kresa wa ri omundu tjimomwandu. Wa ri tjimomwandu, kaa ṱunu koviṋa mbyo, wa kahita okuhita mokurwa, a tara mOmbeibela, a tjiti vi, and yet nothing helps him. A nanda ndaasi porumwe he will just end up pursuing what his father did. Okukondja okuzepa ovandu nokutjita nokutjita vi. We know that tjikuume wa hihamisa ovandu ovengi, wa zepa ovandu ovengi. We know that very well. Matu vi tjiwa oviṋa avihe mbi. But yet we are quiet. Omotjimbe, ovandu mba hihamwa mbo, ouini wovandu mbu mwa katoora, ovandu mbu mwa zepa. Do you think all these people are happy? Their families are happy about this? They are not happy. Karive, he was not brave enough to confess his sins. Nai mena rokutja wa ṱa otja omundu omurunde. The same with Kresa. He did not confess his sins. He thought, I mean, oviṋa vya horokota kutja me hiti mo, kehi, hi kara nOmbeibela and everything will just be normal. But that's not the case. Tara oviṋa kutja wa yeka ovandu vengapi ozondjuwo, wa tjita vi, wa yeka ovandu omaṱa, oviṋa avihe mbi, all these things. Do you think that all these things will just go away just by a split second? No, it will not. It won't go away. Mena rokutja ovandu mba hihamwa ovandu ovengi. Ovandu mba hihamwa ovandu ovengi. And tjiwee nawa kutja ozondjo azehe nḓa nai ze ri kombanda yovanatje va Karive. That's one thing you should know. Ombura ndja zu ko twa ṱisa ovandu vetatu monganda. Omauvetatu mave kongorasana uriri. Do you all think it's a coincidence? Do you think that it was because of COVID? Some say, "Oh, onḓiro ya Muhona, tjike, tjike, tjike." No, no. Eṋe mwa hihamisa ovandu ovengi. Mwa hihamisa ovandu ovengi. Nu amu nanda ndaasi this will end. This will keep on continuing. Avi hiti movanatje veṋu, avi hiti movanatje vovanatje, avi hiti movanatje kaandu kozondekurona nḓena, until someone stands up and fight okustopa oviṋa mbi. Mbe ri po mba mu nomuinyo, tji mu hi na okusekama, tjiwa nawa kutja mamu kara momauzeu. Ovanatje veṋu mave kara momauzeu. I'm appealing to you. O generation ya mama Matendeka ndji ri po. You guys need to stand up. You guys need to take each other's arms and fight and disconnect yourselves from all these sins that has been done. Orusenina me kotoka pomundu omutjatatu ngwa kambura otjikorone, ngu ri tjiri po ove. Tjiri po matu tjiwa kutja u kondja okutara nokutjita nokuyenda kounganga woye noviṋa avihe mbi u kondjisa avihe, we know that very well. But tjiwa nawa kutja omiti vyoye kavi na tjiṋa mavi ungura kombanda yandje uriri. Kavi na tjiṋa, mavi ungura kombanda yovandu varwe, but kombanda yandje, it will not help at all. Muhona, patwa omeho yandje yevari nge. I can see. And I'm also appealing to you kutja muatje wandje, it's not late. It's not late. Ouṋa, outjuma woye auhe mbo mbu u na wo mbo, toora, yarura. Poo yakisa omuriro u nyose outjuma woye auhe mbo. Ningira ondjesiro ku Muhona. God can save you. Otjiṋa me ku raere ndino ndi. God can save you if you repent. Ove nai u hupa o life tji hi na kuungura. Nu ngatu tjiwa kutja omundu omuserandu, but wa rire omuzorozu. We know that everything or tricks away in the books kutja wa ya pi, wa tupuka pi, wa tjita vi, it won't work. Kaku na tjiṋa tji tja handa uriri, katjiko uriri. Everything has got an expiry date, and this is the time komiti vya karive vya vi yande. Onai nu mavi yandere pove tjiri po. Mavi yandere pove mbo, tjiṋa tji wa toora otjikorone tjo. Mavi yandere pove mbo, mena rokutja we are tired of selfish people. Ovandu mbe ripura ku oveni, people that does not even have any remorse at all. Wa hirimana, wa hita momakende mavo mbu u tara. Tjiwa nao kutja you can go try any trick in the book. I'm challenging you now. There's nothing you will get. Tjiṋa me ku advise uriri, sekama, paha nao mitiri, paha omundu omunene, confess all these things. Katoora oviṋa mbi wherever you are hiding them, nyosa oviṋa mbyo while it's still early. Otjiṋa me ku raere uriri. Omuhoko mbwi wa suffer. People have suffered for long. hands to the Lord. Jesus, we Starting from grandma, just because people that has got selfish ambitions. Ovandu va suffer. Otjiṋa me ningire kove uriri, yarura oviṋa vyoye, muatje wandje. Yarura oviṋa mbyo while it's still early. I had a vision about you, but I did not even cancel it. Mbe esere nao o vision ndjo. And I said, let me do this video, mbi hinde kouye auhe, omundu auhe ma puratene otjiṋa ma tjiwa tjiri po kutja omumbekere, omukriste, omukwaye, omuheidena, raera tjiri po kutja arikana tjiri po, to ku surrender, muatje wandje, while it's still early, and take this as a warning. Lord, I pray you be more real to us than anything Mamu ndji isire, tjiri kutja mbe ya momuano mbwa sana ngwi, but enough is enough. Tji pe hi na okusekama omundu a stopa oviṋa mbi, matu kaenda mozondekurona maze ka, ozondekurona nḓa sarauka, ozondekurona nḓe he rivatere, ozondekurona nḓe ka moundoronge, ozondekurona nḓe hi na otjiṋa tji ve ungura. Mama munene wa ri omukazendu omukriste, omukazendu worusuvero. But tate onganda ye kunene ndi kuyasana. The readiness index is a measure that And I should be happy mena rokutja mbi ri mo UK, I should be happy, e ripambara motjari, no, mbi ri mo UK, mbe ri ko Namibia, it's not my problem. No, I'm not that selfish. Nomambo nge teki mbo, auhe ngu ma tjiwa tjiri po arikana, mu raera kutja ka surrender oviṋa mbi mbe na vyo mbo. Matu tjiwa avihe, avihe, tjiri po I know your secrets. But hi na kueta mokavideo. I know a lot of your secrets. But hi na kueta mokavideo. Tjiṋa me ku raere uriri. Sekama, yaruka, kaumba oundoha woye mbo, nyosa. Paha omurumendu omunene motjiwaṋa, ke ku kumbire and repent. Otjiṋa me ku raere. Okunene okuhepa.